အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့တံၤသကိးမုၣ်ခွါသ့ၣ်ကိးဂၤဒဲး, တနံၤညါအံၤ ပကလဲၤကနၣ်ဝဲဒၣ်ပူဖိတယုၢ်လၢအဘၣ်ဃးဝဲဒၣ်ဒီး တဲပျဲၢ်နါထံမုၣ်တဂၤလၢအိၣ်လၢထံလာ်ဒီးလိၣ်ထီၣ်သးလၢပှၤကညီသ့န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတခါအံၤ ကမၤသးဒ်လဲၣ်, ကကဲထီၣ်သးဒ်လဲၣ်န့ၣ် ဖဲပကလဲၤကနၣ်သကိး, ဒီးတချုးလၢပလဲၤကနၣ်ဒံးဘၣ်အခါန့ၣ်, တၢ်ပ့ၤနီၣ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါယၤတဂၤတ like, တဂၤတ share ဒီးတဂၤတ comment ဘၣ်ဆိနီၤ. တၢ်စံးဝဲဒၣ်တဘျီ, ပိာ်ခွါအိၣ်တဂၤ ပကိးဝဲဒၣ်အမံၤလၢစီၤဘီန့ၣ်လီၤနီၤ. စီၤဘီန့ၣ်အိၣ်လၢသဝီပူၤ, ကဲဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤလၢ အတခွဲအီၣ်ညၣ်ဆူၣ်, ဒီးလဲၤဟုးအီၣ်ဝဲဒၣ်ပှာ်ဒီးလဲၤဃုအီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်လၢထံကျိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အပူၤဆူၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးလၢသဝီပူၤ, အဝဲကအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးအသကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတနံၤဒီးတနံၤန့ၣ်, စီၤဘီန့ၣ်တဖံးတၢ်မၤတၢ်နီတမံၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်တခီ, ကကိးထီၣ်ဝဲဒၣ်အသကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး လဲၤဃုဟုးအီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်, မ့တမ့ၢ်တခီလဲၤတခွဲအီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်လၢထံကျိပူၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢအသကိးမုၣ်ဂီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး, အဲၣ်အီၤကွံအီၤဂ့ၤမးနီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ်, စီၤဘီန့ၣ်ကဲဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤလၢအသူၣ်ဂ့ၤသးဝါန့ၣ်လီၤ. တဘျီလၢ်လၢ်ဖဲအဝဲလဲၤဃုအီၣ်ညၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, လဲၤဟုးအီၣ်ပှာ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, မ့တမ့ၢ်တခီ, လဲၤစဲးအီၣ်ဝဲဒၣ်တခွဲမ့ၢ်ဂ့ၤ, အသမုၣ်သကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဖီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်မ့ၢ်တန့ၢ်နီတဘ့ၣ်ဘၣ်န့ၣ်, အဝဲကနီၤလီၤဝဲဒၣ်အသမုၣ်သကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ, အသမုၣ်သကိးသ့ၣ်တဖၣ်အံၤအဲၣ်အီၤကွံအီၤဒီး, တီလိာ်လၢအဖီခိၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဒီးလၢသဝီပူၤ, ပှၤအါဒံအါဂၤ, ဒီးမိၢ်ပၢ်လၢဖံဖုလၢပျၢၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တဲဝဲဒၣ်လၢ ထံကျိပူၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး တဲပျဲၢ်နါထံမုၣ်လၢအလီၤပျံၤလီၤဖုးန့ၣ်လီၤနီၤ. သနာ်က့မ့မ့ၢ်လၢစီၤဘီဒီးအသမုၣ်သကိးန့ၣ်, အဝဲသ့ၣ်တနာ်အီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဘၣ်နီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ်, တဲဝဲဒၣ်လၢ ပှၤသူၣ်ကဲသးပှၢ်လၢပျၢၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ်, တဲပျံၤဝဲဒၣ်ပှၤသူၣ်ဘီၣ်သးစၢ်လၢမုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤ, ဒ်သိးဒီးအဝဲသ့ၣ်ကပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ, အီၤဒီးအသကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တနာ်အီၣ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်. တဲပျဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢထံလာ်နီၢ်ကီၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဘၣ်တနံၤ, စီၤဘီဒီးအသကိးန့ၣ် ကိးထီၣ်အသးဒီး ကၠီၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဖိတၢ်လံၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး လဲၤဝဲဒၣ်လၢထံကျိပူၤဒ်ညီနုၢ်အသိးန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်, အဝဲသ့ၣ်ဟုးအီၣ်ဝဲဒၣ်ပှာ်, ဒီးတနီၤနီၤစဲးအီၣ်ဝဲဒၣ်တခွဲ, ဒီးတနီၤနီၤညိလီၤဝဲဒၣ်လၢထံကျါဒီးယူၤအီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲအံၤန့ၣ်ပမ့ၢ်ကွၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်, အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အိၣ်မူဝဲဒၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ဖှံသးညီဒီးတၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤတအိၣ်ဝဲဒၣ်နီတမံၤဘၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ပျဲတုၤအဝဲသ့ၣ်ဖီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်မ့ၢ်န့ၢ်ဒီး တချုးလၢအဝဲသ့ၣ်ဟဲက့ၤလၢဟံၣ်ဒံးဘၣ်အခါန့ၣ်, ကမၤကဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်မ့ၣ်အူလၢထံကျိကပၤဒီးကကၣ်ဃ့အီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးအံၤန့ၣ်လီၤ ကဲဝဲဒၣ်တၢ်သူၣ်ဖှံသးညီသ့ၣ်တဖၣ်လၢ အဝဲသ့ၣ်မၤဝဲဒၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်တူၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်မုာ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်တနံၤ စီၤဘီန့ၣ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်လၢဂီၤဂီၤဒီး အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢကလဲၤဃုအီၣ်ညၣ်န့ၣ်လီၤ. သနာ်က့ ဖဲအဝဲလဲၤကိးဝဲဒၣ်အသကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အခါန့ၣ်, အသကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တချုးနီတဂၤဘၣ်ဒီး တအဲၣ်ဒိးလဲၤတခွဲအီၣ်ညၣ်ဘၣ်နီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ, စီၤဘီန့ၣ်ဘၣ်ဝဲလဲၤဝဲဒၣ်ထဲတဂၤဧိၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးအနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်သူၣ်ဃၢသးဃၢ, ဒီးတနၢ်ပၢၢ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်, မ့ၢ်တၢ်တနံၤညါအံၤကဲဝဲဒၣ်မုၢ်နံၤမုၢ်သီမနုၤလဲၣ်. ဒီးဘၣ်မနုၤဃိယသမုၣ်သကိးသ့ၣ်တဖၣ်အံၤတချုးနီတဂၤဘၣ်လဲၣ်. ဒီးယဘၣ်ဟဲဝဲဒၣ်ထဲတဂၤဧိၤန့ၣ်လီၤ. သနာ်က့အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်နီၤ, တအ့န့ၢ်အ့ၣ်ကိၤတၢ်ဒီးတပဒိးပဒ့ၣ်အနီတမံၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲကၠီၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဖိတၢ်လံၤဒီးပှာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီးလဲၤလီၤဝဲဒၣ်လၢထံကျိပူၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဒ်ညီနုၢ်အသိးန့ၣ်လီၤနီၤ, အဝဲစဲးလီၤဝဲဒၣ်တခွဲဝံၤ, ဟံးထီၣ်ဝဲဒၣ်ပှာ်ဒီး, ဟးဟုးဝဲဒၣ်လၢတထံၣ်လၢန့ၣ်တထံၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်မတဂၤမးတဟဲပိာ်ဝဲဒၣ်အခံဘၣ်. ဒီးပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်စ့ၢ်ကီးတလိၤလၢထီၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်နီတဂၤဘၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. အိၣ်ဝဲဒၣ်ထဲစီၤဘီတဂၤဧိၤန့ၣ်လီၤ. တစိၢ်ဖိ, အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢအတခွဲန့ၣ်အ့ၣ်ထုးဒီးအကစၢ်န့ၣ်သးခုဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤနီၤ. ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢညၣ်ဒီးကဘၣ်ဘျးဒီးလၢသီတဘ့ၣ်ဒီးန့ၣ်လီၤ. သနာ်က့ဖဲအဝဲလဲၤထုးဒီးဝဲဒၣ်တခွဲအခါန့ၣ်, တထံၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်နီတဘ့ၣ်ဘၣ်ဒီး, ညၣ်အဆၣ်စ့ၢ်ကီး အီၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်လဲၤကၠီန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အကစၢ်န့ၣ်သးတမံဘၣ်နီၤ. ဟံးထီၣ်ဝဲဒၣ်ထိးကလဲၤလၢသီတဘိဒီးဘျးထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢတခွဲကနၣ်လိၤဝံၤ, စဲးလီၤကဒီးဝဲဒၣ်လၢသီတဘျီန့ၣ်လီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢ အဝဲဟုးပှာ်စ့ၢ်ကီးဟုးဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တဘျုးတီၤလံ, အတၢ်တဘၣ်န့ၢ်အီၤနီတဘ့ၣ်ဘၣ်န့ၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ် တူၢ်ဘၣ်ဝဲတမုာ်ဘၣ်, ဒီးလၢအဂီၢ်န့ၣ်လီၤကမၢကမၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ကိးဘျီဒဲးဖဲအဝဲဟဲဝဲဒၣ်ဒီးအသကိးမုၣ်ဂီၢ်အခါန့ၣ်, အီၤန့ၣ်ကဲဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤလၢဖီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်ဒီးတခွဲဝဲဒၣ်ညၣ်န့ၢ်အါကတၢၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. သနာ်က့တနံၤညါအံၤ, ပှၤတဟဲပိာ်ခံနီတဂၤဘၣ်, ဒီးအသမုၣ်သကိးစ့ၢ်ကီး တချုးနီတဂၤဘၣ်ဒီး, ဘၣ်မနုၤဃိအဝဲဖီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်တန့ၢ်နီတဘ့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်နီၤ. အကစၢ်န့ၣ်တသူၣ်မံသးမံနီတစဲးဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တခွဲဝဲဒၣ်တဘျီအံၤတဘျီတဘျီအံၤတဘျီန့ၣ် ညၣ်န့ၣ်တၢ်တဘၢတံၢ်ဘၢတၢ်ဝဲဒၣ်နီတဘ့ၣ်ဘၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်အကစၢ်န့ၣ်နီၤ လီၤဂာ်ဝဲဒၣ်လၢကပူၤအံၤတရၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဟုးပှာ်ဒီးတဘၣ်ညၣ်နီတဘ့ၣ်, တခွဲအီၣ်ညၣ်ဒီးတဘၣ်ညၣ်နီတဘ့ၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်အကစၢ်န့ၣ်နီၤ ဆိကမိၣ်ဒီးတဘၣ်ဘၣ်နၤ, ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်တၢ်လီၢ်တတီၤဒ်ညၣ်န့ၣ်လၢာ်လံနီၤ. ဒီးအဝဲ ဆိကမိၣ်ထံတၢ်တကၠိၢ်ဖိဒီး ကလဲၤဃုဝဲဒၣ်ညၣ်လၢထံကျိလၢအဂၤတဘိန့ၣ်လီၤ. သနာ်က့တသ့ၣ်ညါဝဲကဘၣ်လဲၤဖဲလဲၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်အဝဲဟဲက့ၤဝဲဒၣ်လၢသဝီကပၤဒီး ပှၤသဝီဖိလၢအအိၣ်လၢဟံၣ်ပူၤတနီၤနီၤ ထံၣ်အီၤဒီးကွၢ်ကၠိအီၤယါန့ၣ်လီၤနီၤ. တနီၤနီၤကးအီၤ ဒီးစီၤဘီ တနံၤညါအံၤနလဲၤဃုအီၣ်ညၣ် တန့ၢ်နီတဘ့ၣ်အီၤနဒၣ်အံၤ. ဒီးစီၤဘီန့ၣ်တဲဝဲဒၣ် အၢ မုၢ်ဂၤဧၢ ဖါတံၢ်ဧၢ, မ့ၢ်တနံၤညါအံၤတၢ်မနုၤကဲထီၣ်သးဒီးယၤလဲၣ်. ယလဲၤဟုးပှၤဒီးတဘၣ်နီတဘ့ၣ်, ယတခွဲအီၣ်ညၣ်အီၤဒီး ညၣ်အ့ၣ်ထုးသနာ်က့ ညၣ်တကဲဘၢတံၢ်နီတဘ့ၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်မနုၤကဲထီၣ်သးလဲၣ်သ့ၣ်ညါဘၣ်, ယဆိကမိၣ်ယကလဲၤလၢသီတတီၤမီၢ်တဲဝဲ. ဒီးဖဲန့ၣ် မုၢ်ဂၤဖါတံၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢတဲအိၣ်သကိးတၢ်ဒီးတဲအီၤ ဂ့ၤလံဂ့ၤလံ လဲၤအီၤလဲၤအီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢအသကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒုး တပိာ်ထီၣ်နီတဂၤဘၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. အဃိန့ၣ်အကစၢ်န့ၣ် ဘၣ်ဆဲးဒူထီၣ်သးဒီးလဲၤဝဲဒၣ်ထဲတဂၤဧိၤလၢတၢ်လီၢ်တတီၤလၢအတလဲၤဘူးဘၣ်နီတဘျီဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အဝဲလဲၤဃီၤထီၣ်ဝဲဒၣ် ထံကျိလၢအဂၤတဘိဒီး ဃီၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တကၠိၢ်ဖိဒီးလဲၤဝဲနုာ်ဝဲဒၣ်လၢပှၢ်ဖးဒိၣ်ပူၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်သ့ၣ်ထူၣ်ဝၣ်ထူၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ထီၣ်ဂ့ၤမးနၤဧၢ ဒီးထိၣ်ဖိလံၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကိးသီၣ်မုာ်ဂ့ၤမး, ဒီးတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲဒုး တအိၣ်ဝဲဒၣ်ဃ့ထးဒ်နီတစဲးဘၣ် မ့မ့ၢ်တခီ, နီၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ သ့ၣ်လၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, သ့ၣ်မုၢ်ဝၣ်ဘိမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဖျါဝဲဒၣ်ကဆှဲကဆှီဒီးလါဟ့န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးဖီဖိလၢ အလွဲၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ် မျိုးမျိုး ဒီးအနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်နီၤ, ကွၢ်တၢ်ကပိာ်ကပၤဒီးတူၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ မ့ၢ်တၢ်လီၢ်တတီၤအံၤ ယတဟဲဘူးဘၣ်နီတဘျီလဲၣ်, ဘၣ်မနုၤဃိအဘၣ်ဃံဘၣ်လၤဒီးတဘၢဘၢအံၤညါလဲၣ်နီၤ. အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ် တဲလီၤကနီၢ်ကစၢ်သးန့ၣ်လီၤ. ဒီးမ့ၢ်တၢ်လီၢ်တတီၤသ့ၣ်ထူၣ်ဝၣ်ထူၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ အတကၠီၤထီတၢ်လဲၣ်, နကွၢ်စၢ်မးလၢထံကျိပူၤလံ နကွၢ်လီၤဒၣ်န့ၣ် ဖျါညါဂ့ၤညါနီၤ. ကစၢ်န့ၣ်တဲတၢ်တဂၤ ပဒိးပဒ့ၣ်တၢ်တဂၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အဝဲဟံးထီၣ်ဝဲဒၣ်တခွဲဒီး လဲၤစဲးလီၤဝဲဒၣ်တခွဲန့ၣ်လီၤ. သနာ်က့ဖဲအဝဲစဲးလီၤဝဲဒၣ်တခွဲအခါန့ၣ်နီၤ, အတခွဲန့ၣ်တအ့ၣ်ထုးနီတထံၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲဟံးထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၢ်နၤဧၢ, လဲၤဟုးလီၤဝဲဒၣ်ပှၢ်ဒီးတၢ်တဘၣ်န့ၣ်အီၤညၣ်နီတဘ့ၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢသးပူၤ, ဒီးတၢ်လီၢ်တတီၤအံၤမုာ်တဘၢဘၢအံၤဒီး ဘၣ်မနုၤဃိညၣ်တအိၣ်နီတဘ့ၣ်လဲၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်အဝဲတနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်နၤဧၢနီၤ. အိၣ်တကၠိၢ်ဖိခီဖျိလၢအဝဲ ဟဲတၢ်လီၢ်ဖးယံာ်လံအဃိန့ၣ်နီၤ, အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်လီၤဘှံးလီၤတီၤနၤဧၢ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ် စးထီၣ်လၢဂီၤတခွဲအီၣ်ညၣ်ဒီးတန့ၢ်နီတဘ့ၣ်ဘၣ်, ဟုးအီၣ်ပှၤဒီးတဘၣ်ညၣ်နီတဘ့ၣ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ်အကစၢ်န့ၣ်နီၤ သူၣ်ဟးဂီၤသးဟးဂီၤဒီးလီၤဘှံးလီၤတီၤဒီးမံမၤအသးလၢသ့ၣ်ဖးဒိၣ်တခူၣ်အခီၣ်ထံးန့ၣ်လီၤ. ဆၢကတီၢ်ဖဲန့ၣ်အခါ လၢထံကျါလၢမုၢ်ကၢၤအဝဲလဲၤဟုးအီၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤဒီးလဲၤတခွဲအီၣ်ညၣ်န့ၣ်နီၤ, တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်လၢလီၤပျံၤလီၤဖုးဒီး ဟဲဂီၤထီၣ်ဝဲဒၣ်အခိၣ်သးဃံလၢထံကျါဒီး အဝဲ သးဝဲဒၣ်ထံဒီး မၤသီၣ်ဝဲဒၣ်ထံကလုၢ်ဖးဒိၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢစီၤဘီန့ၣ်မံမၤအသးနၤဧၢ, ဒီးတနီၣ်သးဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်တဂၤအံၤ မၤသီၣ်ဝဲဒၣ်ထံကလုၢ်ဖးဒိၣ်ဒီးဝဲကၠီၣ်ပၠးဝဲဒၣ် အမဲာ်တကဲးကဲးတကဲးကဲး, သနာ်က့စီၤဘီန့ၣ်တနီၣ်သးဘၣ်စ့ၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ် တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ်တနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်, ဟဲမ့ၢ်ပှၤတဂၤအံၤ ယမၤသီၣ်ပသ့ၣ်ဒံးထံကလုၢ်သီၣ်ဒိၣ်ဝဲဒၣ်တဘၢဘၢအံၤဒီး ယဝဲပၠးအမဲာ်သၣ်ဒီးထံလံ, မ့ၢ်အတနီၣ်သးဘၣ်လဲၣ်. ဘၣ်မနုၤဃိမံဆူၣ်တဘၢဘၢအံၤလဲၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ခီဖျိလၢအဂဲၤဝဲဒၣ်ဒီးလီၤဝဲဒၣ်ဒီးစီၤဘီန့ၣ်တနီၣ်သးဘၣ်အဃိန့ၣ်နီၤ, တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ် က့ၤယူၤလီၤဝဲဒၣ်လၢထံလာ်ဒီးက့ၤအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢထံလာ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ကၠိဖိ စီၤဘီန့ၣ်နီၣ်အသးနၤဧၢ, ဒီးဖဲန့ၣ်အကစၢ်န့ၣ်ဖုးဘၣ်မးအသးန့ၣ်လီၤနီၤ. အ့ ဟ့ၣ်တၢ်မၤတခိၣ်အံၤယၤလဲၣ်နၤ, ဘၣ်ယၤယမံတကၠိဖိလီၤဒီး နကွၢ်တၢ်န့ၣ်မုၢ်ကလီၤနုာ်လီၤနီၤ, လီၤနုာ်နီၢ်ဆိတစဲးလံ. အါ တပ့ၢ်ဘၣ်တပ့ၢ်ဘၣ် တနံၤညါအံၤဖီၣ်ညါဒီနံၤတဘၣ်နီတမံၤဘၣ်ဒီး ဘၣ်တခွဲထီၣ်လီၤ ဘၣ်တခွဲထီၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အကစၢ်န့ၣ်ကရီဖီထီၣ်ဝဲဒၣ် အတခွဲဘိဒီး အပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲလဲၤပာ်လီၤဝဲဒၣ်တခွဲဘိလၢထံကျါဒီး လဲၤဟုးဝဲဒၣ်ပှၤဒီးလံနီၤ. အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်တသ့ၣ်ညါဘၣ်, တၢ်လီၢ်တတီၤအံၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးတဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဖဲန့ၣ် အကစၢ်န့ၣ် ကဲတခွဲဒီးညၣ်ဒီးတအ့ၣ်ထုးအံၤဘၣ်, ဟၢပှၢ်ဒီးတဘၣ်ညၣ်နီတဘ့ၣ်အံၤဘၣ်. အဃိန့ၣ်တသ့ၣ်ညါဘၣ်ကဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်နီၤ. ဝဲဆ့ၣ်နီၤဆိကမိၣ်တၢ်ဒီးပဒိးပဒ့ၣ်အတဂၤန့ၣ်လီၤ. တကၠိဖိဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢညၣ်ခံဘ့ၣ်ဟဲမိာ်ထီၣ်ထံနၤဧၢနီၤ. မိာ်ထီၣ်ထံလၢန့ၣ်တထံၣ်လၢတထံၣ်လီၤ. ဝါဖဲန့ၣ်အကစၢ်န့ၣ်သးခုတၢ်နီၤ. ဘၣ်ပိာ်လဲၣ်တဘျီညါအံၤယထံၣ်ဝဲညၣ်လံနီၤ. ဖဲန့ၣ် အဝဲကတဲာ်ကတီၤထီၣ်ဝဲဒၣ်ပှၢ်ဒီး အိၣ်ခိးကွၢ်ဝဲဒၣ်ညၣ်လၢမုၢ်က အဟဲမိာ်ထီၣ်ထံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးပျဲတုၤညၣ်ခံဘ့ၣ်န့ၣ် ဟဲတခွဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ထံဃီန့ၣ် အကစၢ်န့ၣ်ဟၢးလီၤဝဲဒၣ်ပှၢ်ဒီး ဘၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်ခံဘ့ၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အဝဲထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်ခံဘ့ၣ်န့ၣ်ဝံၤ အကစၢ်န့ၣ်ပှၤနံၤလီၤဝဲဒၣ်လၢအကလုၢ်ဖးဒိၣ်ဒီး ကိးပသူထီၣ်လၢကလုၢ်ဖးဒိၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်ပိာ်လဲၣ်တနံၤညါအံၤ သးလိၣ်အီၤခီတုၤလၢခဲအံၤ ယဘၣ်ကုာ်သ့ၣ်ဒီးပှၢ်ပှၢ်လိၣ်လိၣ်ကန့ၢ်တဘ့ၣ်ဘ့ၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် အဝဲဖီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်ခံဘ့ၣ်န့ၣ်ဒီး ဟဲက့ၤကၠီဝဲဒၣ်ဒီး ဆ့ၣ်နီၤအိၣ်ဘှံးအိၣ်သါန့ၣ်လီၤ. ဒီးခီဖျိလၢ မုၢ်လီၤနုာ်ဒီးတၢ်ခံးလံအဃိန့ၣ်နီၤ အကစၢ်န့ၣ်ဟၢဖၢလီၤဘဲအံၤနၤဧၢ. အဃိန့ၣ် အဝဲထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်မံၤက့ၤလၢထၢၣ်ပူၤဒီးမၤကဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်မ့ၣ်အူဝံၤ လဲၤကျီန့ၢ်ဝဲဒၣ် နီၣ်က့သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဝံၤဒီး ပာ်ကဲဝဲဒၣ်လၢ ညၣ်ကၢ်ဒီးကၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်ခံဘ့ၣ်အံၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဆၢကတီၢ်ဖဲန့ၣ်အခါ ခီဖျိလၢညၣ်န့ၣ်အူအီၣ်ဝဲဒၣ်တစဲးတမှဲဒီး နၢမူနၢဆှီအဃိန့ၣ်နီၤ တဲပြဲၣ်နါထံမုၣ်လၢအိၣ်လၢထံလာ်တဂၤန့ၣ် တၢ်နၢဘၣ်အီၤနၤဧၢ. ဖဲန့ၣ်အဝဲဟဲဂီၤထီၣ်ဝဲဒၣ်ခိၣ်သၣ်ခံကယီကယီဒီး မၤဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်မဲာ်သၣ်ချံခံဖျၢၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. မဲာ်သၣ်ဒုးလီၤပျံၤလီၤဖုးဂ့ၤမး ဒီးအဝဲနၢဝဲဒၣ် အ့အ့ မ့ၢ်ပှၤတဂၤအံၤကဲဝဲဒၣ်မတဂၤလဲၣ်နီၤ. အဝဲကွၢ်ဆီဝဲဒၣ်စီၤဘီန့ၣ်လီၤ. နမၤအီၣ်သ့ၣ်နညၣ်တခါဒီးနၢမူနၢဆှီရၤသ့ၣ်လံ. ယအဲၣ်ဒိးအီၣ်ညၣ်နီၤ. မ့ၢ်လၢစီၤဘီဒီးတသ့ၣ်ညါဒံးဘၣ်. ခဲအံၤန့ၣ်တဲပြဲၣ်နါထံမုၣ်န့ၣ်နီၤ ကွၢ်ဆီလၢတၢ်ကပၤ အဃိန့ၣ် တဲပြဲၣ်နါထံမုၣ်န့ၣ်ကူၣ်ထီၣ်တၢ်န့ၣ်လီၤနီၤဖဲ ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် အဝဲနၢဘၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်အကၠိတထံဃီန့ၣ်နီၤ အိၣ်တသ့အိၣ်တသီလၢၤဘၣ်ဒီး အဲၣ်ဒိးအီၣ်ဝဲဒၣ်သပှၢ်ပှၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဆၢကတီၢ်ဖဲ စီၤဘီန့ၣ် အဝဲဘီၣ်လီၤဝဲဒၣ် ညၣ်ကၢ်ဒီးအီၣ်ဝဲဒၣ်အခါန့ၣ်နီၤ နါထံမုၣ်န့ၣ် လဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢခိခိၣ်လၢအလီၢ်ခံတပၤန့ၣ်ဒီး ဟဲဝဲဒၣ်ကယီယီကယီယီန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးနါထံမုၣ်န့ၣ် အဝဲလိၣ်ထီၣ်သးလၢပိာ်မုၣ်တဂၤလၢအဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤမးနၤဧၢနီၤ. သနာ်က့မ့မ့ၢ်လၢအနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်နီၤ လီၤပျံၤလီၤဖုး ဒီးနမ့ၢ်ထံၣ်ဒီးယတဲနၤတီတီလီၤ နကလၤဟါ ဖဲန့ၣ်အခါ စီၤဘီန့ၣ်ကနၣ်ထံတၢ်တစိၢ်ဖိဒီး နၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢတၢ်ကလုၢ်သီၣ်တမံၤနၤဧၢ, လီၤဂာ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးပှၤဟးသီၣ်န့ၣ်လီၤ. တစိၢ်ဖိ တၢ်ကလုၢ်သီၣ်တခါန့ၣ် ဟဲဘူးဒီးဘူးဒီးဒီးကွ့ၢ်ကွ့ၢ်ဒီး အဝဲကနၣ်ထံတၢ်တခီခီအီၣ်တခီခီ ဒီးဖဲန့ၣ်အခါ အဝဲတူၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ကလုၢ်သီၣ်တခါန့ၣ် အိၣ်တတီၢ်အလီၢ်ခံအဃိန့ၣ် အဝဲဃၣ်သးဒီးအကစၢ်န့ၣ် ဘိၣ်ကလီၤဃံၣ်အီၣ်ထီၣ်ဒီးကလၤဘိခးအီၤနီၤ, ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢပိာ်မုၣ်တဂၤဒိၣ်ဒၣ်ဂ့ၤရၣ်, ဒီးဟဲဝဲဒၣ်လၢပှၢ်မုၢ်သီထိပူၤယဲအံၤသ့ယါလဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အဝဲကွၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ် တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်ဒီးအယမဲာ်ဒီး ခီဖျိလၢဒိၣ်တၢ်လီၤအဲၣ်လီၤကွံအဃိန့ၣ်နီၤ အဝဲတဆိကမိၣ်ဆိကမးတၢ်နီတမံၤဘၣ်. ဒီးအဝဲစံးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ, ဒီးခွါမုၣ်နတၢ်အံၤ နဟးဖျိးကျဲဝဲ လၢပှၢ်မုၢ်သီထိဖးဒိၣ်ပူၤ နကဲပိာ်မုၣ်ဒီး နဟဲတဂၤ နဟဲဘူၣ်ယါလဲၣ်. ဒီးနါထံမုၣ်န့ၣ်တဲဝဲ, ယဟးကမၣ်ကျဲတမ့ၢ်ဘၣ်. ယၤစ့ၢ်ကီး ယဟးလိာ်ကွဲဒီး ယထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ နကအီၣ်ညၣ်ဒီး ယကွၢ်ကၠိဖျါလၢတၢ်လီၢ်ယံၤဒီး ယဟဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးနညၣ်တခါအံၤ နၢမူနၢဆှီဒၣ်လဲၣ်, မ့ၢ်ယအီၣ်ဒီးနၤကသ့ဧါနီၤ. ခီဖျိလၢနါထံမုၣ်န့ၣ် အဲၣ်ဒိးအီၣ်ဝဲဒၣ်တကဲလၢာ်လံဘၣ်အဃိန့ၣ် အဝဲဃ့အီၣ်ဝဲဒၣ် ညၣ်လၢစီၤဘီအအိၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢစီၤဘီဒီး တဲဝဲဒၣ်, လိၣ်ဝဲလဲၣ်ခွါမုၣ်, နအဲၣ်ဒိးအီၣ်အအံၤလၢလၢအိၣ်ဒံးတဘ့ၣ်ဒံးနီၤ. ဖဲန့ၣ်တဲဝဲဒၣ် အီၣ်နၤလၢတၢ်တဘ့ၣ်အံၤန့ၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်အခါ တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ်နီၤ, ဆ့ၣ်နီၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်ကပၤဒီး လီၤဂာ်ဝဲဒၣ်လၢအကမဲာ်ဆှးတစဲးတစဲးအံၤနီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ်, သးအုးဝဲဒၣ်လၢစီၤဘီန့ၣ် ကသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢအီၤန့ၣ်ကဲဝဲဒၣ် တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢစီၤဘီဒီး ဆိကမိၣ်ဆိကမးတၢ်နီတမံၤဘၣ်. ဒီးအဝဲအီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်ကၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ် တဘျီတစဲး တဘျီတစဲးလီၤ စံးဝဲဒၣ်, ဒီးနတၢ်အံၤနသဝီအိၣ်ဖဲလဲၣ်, ယတထံၣ်ဘၣ်နၤနီတဘျီလဲၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ် တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ်တဲအီၤ, ယၤန့ၣ်ယအိၣ်သဝီလၢအဂၤတဖျၢၣ်, ညီနုၢ်န့ၣ် ယကဟးဝဲဒၣ်လၢ ဟါလီၤခီကဲအံၤ မ်ယကဟးလိာ်ကွဲ, ဒီးတနံၤညါအံၤ မုၢ်လီၤနုာ်ဆိတလဲၣ်တသ့ၣ်ညါဘၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ် အဝဲအီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်တဘူၣ်ဘၣ်နၤဧၢနီၤ. စီၤဘီန့ၣ်ကွၢ်ဒီးလၢအအိၣ်ဒီး မ့မ့ၢ်ပှၤဒီး ယဟ့ၣ်အီၣ်ညၣ်လံဒီး အီၣ်တဘူၣ်ယါလဲၣ်နၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်စီၤဘီတဲအီၤ, ဒီးခွါမုၣ်, ဒီးညၣ်အံၤမံလံဧါ, နဆိကမိၣ်တမံဘၣ်န့ၣ်, အီၣ်အီၣ်နအီၣ်စၢ်ဝါဒံး. ဒီးဖဲန့ၣ် အဝဲဃၣ်သးလၢလီၢ်ခံတပၤနၤဧၢ, စီၤဘီန့ၣ်တူၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လီၤဆီဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဒီးမ့ၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤယါလဲၣ်နၤ, ပဟ့ၣ်အီၤညၣ်ဒီး ဝဲဃၣ်သးလၢတၢ်ကပၤတပၤဒီး, ဒီးခွါမုၣ် နတၢ်အံၤနမဲာ်ဆှးန့ၣ်, နါထံမုၣ်န့ၣ်တဲအီၤ, ယတူၢ်ဘၣ်လၢယမဲာ်ဆှးတကဲးကဲးမး, အဃိန့ၣ် ယဃၣ်သးလၢတၢ်ကပၤဒီး ယဘၣ်အီၣ်ကဲအံၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်စီၤဘီန့ၣ်တဲအီၤ, တလိၣ်ကိၢ်ရ့ တလိၣ်ကိၢ်ရ့, ဃၣ်သးလၢယအိၣ်တပၤအံၤအီၤ လၢယၤယကဃၣ်သးလၢဝဲတပၤနီၤ. အဃိန့ၣ် စီၤဘီန့ၣ်ဃၣ်ချၢချ့သးလၢဝဲတပၤဒီး တဲပျဲနါထံမုၣ်န့ၣ်နီၤ, အီၣ်ပသ့ၣ်ဒၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ်နီၤ, တမံၤန့ၣ်မးအိၣ်လၢာ်ကၠီၣ်ဃီနီၤ အဃံအကွါသ့ၣ်, ပျဲတုၤစီၤဘီဃၣ်သးတထံဃီန့ၣ်, ဒီးမ့ၢ်ပှၤတဂၤ အီၣ်ပသ့ၣ်ဒၣ်ညၣ်တဘ့ၣ်ပျံၤတၢ်လီၤ, အကစၢ်န့ၣ်ကၠီၣ်ထံးဒၣ်လံနၤဧၢ, တၢ်န့ၣ်ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢအအီၣ်ညၣ်သ့အဃိန့ၣ် တဘၣ်နီတမံၤဘၣ်. ဒီးစံးဝဲ, ခွါမုၣ်, နတၢ်အံၤနအီၣ်ညၣ်ချ့တၢ်လံနီၤ. ဖဲန့ၣ်တဲပျဲနါထံမုၣ်န့ၣ်တဲအီၤလၢ ပှၤနၤဒီးနကအီၣ်ညၣ်ဝံၣ်တံၢ်ဒီး, ယအီၣ်ဖးဝံၣ်ညါ, ပှၤလၢအကအီၣ်ညၣ်ဝံၣ်ဝံၣ်ဘဲဘဲယဲ ယတအီၣ်ဘူးဘၣ်နီတဘျီဘၣ်. အအံၤန့ၣ်ကဲဝဲဒၣ်တတၢတဘျီလၢယဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဝါပျဲတုၤပိာ်မုၣ်တဲဝဲဒၣ်စီၤဘီယဲထံဃီန့ၣ် စီၤဘီဒီး ပာ်ထီၣ်ထီသးန့ၣ်, ဆိကမိၣ်ဒၣ် ယတၢ်အိၣ်မူပူၤဒီး ယဖီၣ်ညၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ယကၣ်အီၣ်ညၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ပှၤတပတြၢၤယဲနီတဘျီဒီး ဘၣ်လံနၤ, တၢ်ဘျုးတဆံးဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်အဝဲတဲဝဲဒၣ် တၢ်ဘျုးတဆံးဘၣ်, ခွါမုၣ်ဧၢ တၢ်ဘျုးတဆံးဘၣ်, လၢယတၢ်အိၣ်မူပူၤန့ၣ် ပှၤပတြၢၤယဲတအိၣ်နီတဘျီ နၤန့ၣ်တတၢတဂၤလီၤလၢပတြၢၤယၤ. သနာ်က့နီၢ်ကစၢ်န့ၣ်တသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ, ပှၤတဂၤလၢအဆ့ၣ်နီၤတဲဒၣ်ဒီးန့ၣ် ကဲဝဲဒၣ်တဲပြဲနါထံမုၣ်လၢလီၤပျံၤလီၤဖုးတဂၤန့ၣ်လီၤနီၤ. တကၠိဖိ, စီၤဘီန့ၣ်တဲဝဲဒၣ် ခွါမုၣ်, တနံၤညါအံၤနသ့ၣ်ညါ ယဖီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်ဒီတနံၤကျၢၤ ယဖီၣ်န့ၢ်ခံဘ့ၣ်လီၤ. ယဆိကမိၣ်ယကလဲၤဖီၣ်ဒီးတကၠိဖိလၢယကက့ၤလၢဟံၣ်လီၤနီၤ. ဖဲန့ၣ် အဝဲဟံးထီၣ်ဝဲဒၣ်ပှာ်ဒီးလဲၤဟုးလီၤဝဲဒၣ်ပှာ်ဒီး ပှာ်တဘျီညါအံၤ တၢ်ဘၣ်ညၣ်တစှၤဘ့ၣ်ဘၣ်နီၤ. အကစၢ်န့ၣ်ကမၢကမၣ်တၢ်အံၤဟ့ဒီး မ့ၢ်ကယဟဲပသ့ၣ်န့ၣ်ဖးယံာ်တန့ၢ်နီတဘ့ၣ်ဒီး တဘျီညါအံၤယဟဲဟုးလီၤ, ဒီးယတၢ်ဘၣ်ပသ့ၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢ. ဖဲန့ၣ်အဝဲကွၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ် တဲပြဲနါထံမုၣ်မဲာ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်, ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်ခီဖျိလၢနၤအဃိန့ၣ်လီၤနီၤ, အံၤလၢယဟုးတထံၣ်ဘၣ်ပသ့ၣ်တစှၤဘ့ၣ်ဘၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ် အဝဲပုၢ်နုာ်ဝဲဒၣ်ညၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လၢ တၢ်ဒၢပူၤဝံၤ အဝဲကၠီထီၣ်ဝဲဒၣ်လီၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ခွါမုၣ်ဧၢ, ဆၢကတီၢ်ဘၣ်လံနၤဧၢ လၢယကဘၣ်က့ၤလၢဟံၣ်လီၤ. ဒီးနတၢ်အံၤနက့ၤဒီးယၤတဘျီဃီဝံၤလံဧါ, ယက့ၤဆှၢနၤနီၤ, ပက့ၤတခီခီ တဲအိၣ်သကိးတၢ်တခီခီဘၣ်ဒီးကမုာ်နၤ. ဖဲန့ၣ်တဲပြဲနါထံမုၣ်န့ၣ်တဲဝဲဒၣ်, အိ, ကၠီဝံၤတသ့ဘၣ်တသ့ဘၣ်နီၤ, ယဆိကမိၣ်ယတက့ၤဒံးဘၣ် ယကဆ့ၣ်နီၤအိၣ်ဘှံးအိၣ်သါဒီးဆိးမ့ၣ်အူဖဲတကၠိဖိဒီး စီၤဘီန့ၣ်စံး ဒီးဘၣ်လီၤ, နတၢ်အံၤနနာ်အီၣ်ယၤတဘူၣ်ဘၣ်ဝဲ. အိ, တမ့ၢ်ဘၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်, ယဆိကမိၣ်ယကအိၣ်ဘှံးအိၣ်သါဖဲတကၠိဖိဝံၤဘျီမး ယကက့ၤလၢယကစၢ်ဒၣ်ဝဲ. က့ၤအီၤ က့ၤအီၤ က့ၤဆိနၤန့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်စီၤဘီန့ၣ် ဘၣ်ဟးက့ၤဝဲဒၣ်ထဲတဂၤဧိၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲအဝဲဟဲက့ၤအခါန့ၣ်နီၤ, အကစၢ်န့ၣ်တူၢ်ဘၣ်ဝဲလီၤတိၢ်လီၤဆီအံၤနီၤ, မ့ၢ်ပိာ်မုၣ်ဒီးအအိၣ်အိၣ်, မ့ၢ်အိၣ်ဟဲကျဲဝဲလဲၣ် တအိၣ်ဒၣ်အိၣ်သဝီလၢန့ၣ်တဖျၢၣ်ဧါ. ဒီးဖဲန့ၣ်အဝဲဟဲက့ၤတခီခီ, ကွၢ်လီၤလီၢ်ခံတခီခီ, သနာ်က့တထံၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကမူးကမၣ်နီတမံၤဘၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢတဲပြဲနါထံမုၣ်ဒီးဆ့ၣ်နီၤ ဆိးဝဲဒၣ်မ့ၣ်အူဖဲန့ၣ်န့ၣ်လီၤ. သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. စီၤဘီမ့ၢ်က့ၤန့ၣ် ကဘၣ်ဃၣ်လီၤလီၢ်ခံနီၤ. ပျဲတုၤစီၤဘီအခံတဒၢတထံၣ်ဃီန့ၣ်နီၤ, အကစၢ်န့ၣ်ညိလီၤဝဲဒၣ်တထံၣ်ကျါ, ဒီးလီၤမၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးပျဲတုၤစီၤဘီဟးက့ၤတုၤလၢဟံၣ်အခါန့ၣ်နီၤ, တိၢ်လိာ်သးဒီးအသမုၣ်သကိးနၤဧၢနီၤ, အသကိးခွါခံဂၤန့ၣ်, အမံၤလၢစီၤဝါဒီးစီၤသူနၤဧၢ. ဖဲန့ၣ်စီၤဝါဒီးစီၤသူန့ၣ်ထံၣ်ဝဲဒၣ် စီၤဘီဟဲက့ၤလၢမုၢ်နၤ တၢ်ခဲအံၤဒ်ကၠီၣ်ထံတၢ်လၢ, ဒီးတဲဝဲဒၣ်, စီၤဘီ, ဒီးနတၢ်အံၤနလဲၤဟုးအီၣ်ပသ့ၣ်ဒၣ်ညၣ် နလဲၤဟုးအီၣ်ညၣ် နဟဲက့ၤစဲးခံတၢ်လဲၣ်. စီၤဘီတဲအီၤ, ဒီးစဲးခံဝဲတနံၤညါအံၤပှၢ် ယလီၤဘှံးတပှၢ်နီၤ. ဒီးပျဲတုၤအဝဲသ့ၣ်ခံဂၤထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢစီၤဘီန့ၣ် န့ၢ်ဝဲဒၣ်ညၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢဒီး အ့ဟ့ ကးဝဲဒၣ်လံနၤဧၢ, ဝ့ၢ်နတၢ်အံၤ နလဲၤဃုအီၣ်ညၣ်ဖဲလဲၣ် နန့ၢ်ပသ့ၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢ, နသ့ၣ်ညါယၤဖဲဟါလီၤခီပလဲၤဃုအီၣ်ညၣ်လၢပလဲၤလီၢ်လီၢ်န့ၣ်, တထံၣ်ညၣ်နီတဘ့ၣ်ဘၣ်, တခွဲသနာ်က့ တန့ၢ်နီတဘ့ၣ်ဘၣ်. နတၢ်အံၤနန့ၢ်ပသ့ၣ်ဒီးညၣ်ဒီဒူၣ်ဒီး ဟ့ၣ်နီၤလီၤအီၣ်ဝဲယသု, ဒီးနလဲၤဃုအီၣ်ဖဲလဲၣ်တဲပၠးဝဲယသု, ပကလဲၤပိာ်နခံလၢခံတဘျီ. ဖဲန့ၣ်စီၤဘီန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်စီၤသူဒီးစီၤဝါန့ၣ်လီၤ. စီၤသူစီၤဝါနီၤ, တနံၤညါယလဲၤဝဲဒၣ်လၢပှၢ်ဖးဒိၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ် အကပၤအိၣ်ဒီးထံကျိဖိတဘိ, ဒီးဖဲန့ၣ်ယလဲၤတခွဲအီၣ်ညၣ် ဒီးယတခွဲသီသီန့ၣ်တဘၣ်ဘၣ်စ့ၢ်, ယဟုးပှၤသ့ၣ်တဘၣ်အံၤဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ယတိၢ်လိာ်သးဒီးခွါမုၣ်ဒီးအိၣ်ဟဲဝဲဒၣ်သဝီလၢအဂၤတဖျၢၣ်, ဒီးယဖီၣ်န့ၢ်ညၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢန့ၣ်လီၤ. အံၤ, အံၤအံၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အဝဲဟ့ၣ်နီၤလီၤဝဲဒၣ်စီၤသူဒီးစီၤဝါဝံၤ တဲဝဲဒၣ်, ဆၢကတီၢ်ဘၣ်လၢယကဘၣ်မံန့ၣ်, နသုမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးလဲၤပိာ်ယခံန့ၣ် လဲၤလၢဂီၤခီဂီၤဂီၤန့ၣ် ယကလဲၤစၢၤနသု, OK နီၤ. ဖဲန့ၣ်စီၤသူဒီးစီၤဝါန့ၣ်တဲ, သ့သ့သ့, မၤဒ်မၤဒ်နီၤ. အဃိန့ၣ်စီၤဘီန့ၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်ဒီး က့ၤပာ်ဝဲဒၣ်ညၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မူးမူးနီၢ်နီၢ်ဝံၤ အကစၢ်န့ၣ်မံန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးလၢဂီၤခီဂီၤဂီၤ အဝဲနီၣ်ထီၣ်သးဒီး အဝဲနီၣ်ထီၣ်ဘၣ်အံၤဝဲဒၣ် လၢအတဲဝဲဒၣ်စီၤသူဒီးစီၤဝါလၢကလဲၤဃုအီၣ်ညၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ် ဟံးထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဖိတၢ်လံၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ကတဲာ်ကတီၤအသးဝံၤ လဲၤဝဲဒၣ်လၢစီၤသူဒီးစီၤဝါဟံၣ်မဲာ်ညါန့ၣ်လီၤနီၤ. ကီၢ်ကၠိဝဲဒၣ် စီၤသူစီၤဝါ, မံကဆၢလံဧါ, လဲၤလဲၤလဲၤ ပလဲၤဖီၣ်ညၣ်အီၤ, ပကလဲၤဖီၣ်ညၣ်လၢတၢ်လီၢ်ဖဲယတဲနၤမဟါတတီၤန့ၣ်မီၢ်. ဖဲန့ၣ်စီၤသူဒီးစီၤဝါတဲ OK, လဲၤလဲၤလဲၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်စီၤသူဒီးစီၤဝါန့ၣ်ဟဲလီၤလီၤန့ၣ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်သၢဂၤပိာ်လိာ်သးခံဒီးလဲၤဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တတီၤလၢ မဟါကစီၤဘီန့ၣ်ဖီၣ်ညၣ်လီၢ်တတီၤန့ၣ်လီၤနီၤ. သနာ်က့ အဝဲသ့ၣ်သၢဂၤန့ၣ် တသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ဘၣ်နီၤ. တၢ်လီၢ်တတီၤအံၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးတဲပြဲနါထံမုၣ်လၢလီၤပျံၤလီၤဖုးန့ၣ်လီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢ စီၤသူဒီးတဲဝဲဒၣ် ဒီးစီၤဘီ, တၢ်လီၢ်တတီၤအံၤဒီး ပတဟဲဘူးအနီတဘျီဒီး နတၢ်အံၤလီၤတိၢ်လီၤဆီတၢ်လံနၤ. မၤစၢ်ဒ်ယကလဲၤဟုးလီၤစၢ်မးတထံၣ်မ့ၢ်ညၣ်အိၣ်ယၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ် စီၤသူန့ၣ်ဟံးထီၣ်ဝဲဒၣ်ပှာ်ဒီးဟုးလီၤဝဲဒၣ်ထံဒီးအံၤ တၢ်ဘၣ်ညၣ်တစှၤဘၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ် စီၤဘီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်န့ၣ် ထံၣ်ယၤန့ၣ် ယတဲနၤလံတၢ်လီၢ်တတီၤအံၤညၣ်အါမး. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢစီၤဝါစ့ၢ်ကီးနီၤ ဟုးလီၤဝဲဒၣ်ပှၤဒီး အဃိ အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် န့ၢ်ညၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢဒီး ပအုၣ်နုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢ အဝဲသ့ၣ်အတၢ်ဒၢသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပှဲၤပှဲၤပှဲၤဒီး ဟဲက့ၤယီၤဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ သၢဂၤန့ၣ်. အဝဲသ့ၣ်ဟဲက့ၤယီၤဝဲဒၣ်တုၤလၢသဝီပူၤဒီး စီၤသူဒီးစီၤဝါန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်စီၤဘီ တၢ်ဘျုးတဆံးဘၣ်နီၤ ဒ်ညါလဲၤပိာ်နခံဖီန့ၢ်ညၣ်တစှၤဘၣ်. ဒီးညၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်သံညၣ် တၢ်အံၤန့ၣ် ပမ့ၢ်တလဲၤပိာ်နခံဘၣ်န့ၣ် အလိၣ်ကန့ၢ်ဘၣ်ယဲန့ၣ် ဘၣ်သူတၢ်ဆၢကတီၢ်လၢအလါလါ ခဲခဲအံၤန့ၣ် ပန့ၢ်ဘၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢအဃိန့ၣ် တၢ်ဘျုးတဆံးဘၣ်နီၤ. စီၤသူဒီးစီၤဝါန့ၣ် စံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဝဲဒၣ်စီၤဘီန့ၣ်လီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢစီၤဘီန့ၣ် ကဲဝဲဒၣ်ပှၤကညီလၢယိယိဖိတီတီဖိအဃိန့ၣ်နီၤ တလီၤဘၣ်အါဘၣ်. အဃိန့ၣ်လၢအဂီၢ်န့ၣ် ညၣ်ပှဲၤပှဲၤအံၤန့ၣ် မ့ၢ်အဲၣ်ဒိးဆ့ၣ်နီၤအီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီလါမး အီၣ်ဝဲဒၣ်သ့ဒၣ်နီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးမ့မ့ၢ်လၢ စီၤသူဒီးစီၤဝါဒၣ်တမ့ၢ်ယၤန့ၣ်ဘၣ်နီၤ. အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်န့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢလံ. သနာ်က့သးတမံဘၣ်. အဲၣ်ဒိးမၤန့ၢ်ဝဲအါထီၣ်အါထီၣ်ဝဲဒၣ်ကွ့ၢ်ကွ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. လၢခံတဝီ အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤတဲအိၣ်သကိးလိာ်သးတၢ်နၤဧၢ, တဲဝဲဒၣ်ဝဲ ပခံဂၤပမ့ၢ်လဲၤဃုအီၣ်ညၣ်ခံဂၤန့ၣ်, ပမ့ၢ်တလဲၤကိးစီၤဘီဝဲဒီး ပကန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢန့ၣ်လီၤ. ဒီးပကလဲၤဆါအီၤ, ပကမၤအီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်အုၣ်, မ့တမ့ၢ်ဒီးခီ ပမၤအီၣ်တၢ်လၢအဂုၤအဂၤကန့ၢ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်ပမၤကဲအံၤဧါ. တနၤညါအံၤ နၤဒီးယၤခံဂၤပလဲၤခံဂၤဝံၤလီၤ. တလိၣ်တဲကျၢၤဝဲဒၣ်စီၤဘီဘၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်စီၤဝါန့ၣ်တဲဝဲဒၣ် အၢ ပမၤယဲန့ၣ်ဝံၤလီၤ. ပလဲၤလၢဂီၤဂီၤ 2 နၣ်ရံၣ် 3 နၣ်ရံၣ်န့ၣ် ဆိကမိၣ်န့ၣ်စီၤဝါန့ၣ်တနီၣ်သးဒံးဘၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤ တဲခူသူၣ်ဝဲဒၣ်တစိၢ်ဖိဝံၤ ပျဲတုၤတၢ်ဆၢကတီၢ်ဘၣ်ဒီးနီၤ, ပအီၣ်လိာ်သးခံနၤဧၢ အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ်, ပအီၣ်လိာ်သးခံဒီး ကၠီထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဖိတၢ်လံၤဒီး တဘျီညါတမ့ၢ်လဲၤလၢခီၣ်ဘၣ်နီၤ, လဲၤနီၤဝဲဒၣ်ဒီးလ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ပျဲတုၤအဝဲသ့ၣ်ခံဂၤလဲၤတုၤလၢတၢ်လီၢ်တတီၤလၢ ပှၤဟုးအီၣ်ညၣ်လီၢ်ထံဃီန့ၣ်နီၤ, နါထံမုၣ်န့ၣ်အိၣ်လၢတၢ်ကပၤဒီး ကွၢ်ဆီဝဲဒၣ်အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးနါထံမုၣ်န့ၣ်တဲဝဲဒၣ်, နသုခံဂၤအံၤဖးလီၤဘၣ်ညါ, မဟါဂုၤယဟ့ၣ်အီၤနသုညၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢ, ဒီးနသုဟဲက့ၤဒ့ၣ် လၢနသုဂီၢ်န့ၣ်တလၢဒံးဘၣ်မ့ၢ်ဧါ. ဟဲက့ၤန့ၣ် တမ့ၢ်လၢဟဲလၢခီၣ်ဘၣ်တဘျီညါ ဟဲဒၢးပၠးလၢလ့ၣ်ဒီခိၣ်, ကွၢ်စၢ်မၤထံၣ်, နသုကမၤဒ်လဲၣ်နီၤ. နါထံမုၣ်န့ၣ်တဲကသွံတၢ်တဂၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ် စီၤဝါဒီးစီၤသူန့ၣ်နီၤ, ကရီဟုးလီၤဝဲဒၣ်ပှၤဒီး န့ၢ်ဝဲဒၣ်ညၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢဒီး ပအုၣ်နုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်ဒၢတဖျၢၣ်တဖျၢၣ်တဖျၢၣ်ဒီး တီထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢလ့ၣ်ပူၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဆၢကတီၢ်ဖဲ အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤ တီထီၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပှဲၤပှဲၤလ့ၣ်ပူၤလီၤန့ၣ်နီၤ, စီၤသူန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်စီၤဝါလၢ ယဆိကမိၣ်ဒီးပှဲၤအံၤဘၣ်လံနီၤ, လၢလ့ၣ်ပူၤအီၤဒီးပှဲၤလံ, အဃိန့ၣ်ပက့ၤအီၤ ပက့ၤလၢဟံၣ်အီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အခါနီၤ မုၢ်မးတဝါထီၣ်ဒံးဘၣ်. အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လ့ၣ်ဒီးဟဲက့ၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဆၢကတီၢ်ဖဲ အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤဟဲက့ၤအခါန့ၣ် နါထံတဲပြဲၢ်မုၣ်တဂၤအံၤန့ၣ်နီၤ အဝဲလိၣ်အသးလၢညၣ်တဘ့ၣ်ဒီး ညိနုာ်ဝဲဒၣ်လၢ လ့ၣ်ပူၤန့ၣ်လီၤနီၤ. တစိၢ်ဖိ အဝဲညိထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးထိၣ်လီၤတဲာ်သးလၢတၢ်ဖီလာ်ဒီး ပျဲတုၤစီၤသူထံၣ်တထံဃီန့ၣ် စီၤသူတဲဝဲဒၣ်စီၤဝါ အိၣ်ခိးအိၣ်ခိးတစိၢ်ဖိလံ, ညၣ်လီၤတဲာ်တဘ့ၣ်နၤဧၢ. ဖဲန့ၣ် အဝဲလဲၤလီၤဝဲဒၣ်တၢ်ဖီလာ်ဒီးလဲၤထၢဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲအဝဲလဲၤထၢဝဲဒၣ်အခါန့ၣ် ညၣ်တဘ့ၣ်အံၤ ဖုဝဲဒၣ်စုစ့ၣ်တံစုထွဲတထံၣ်ဒီး စီၤသူန့ၣ်လူၤဖီၣ်ဝဲဒၣ်ကွ့ၢ်ကွ့ၢ်လီၤနၤဧၢ. တသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ဘၣ်နီၤ ညၣ်တဘ့ၣ်အံၤန့ၣ် ကဲဝဲဒၣ်တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်အလိၣ်လိာ်သးန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ် တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ် လိၣ်သးလၢညၣ်အဃိန့ၣ် အဝဲညိဝဲဒၣ်လၢအစ့ၣ်ထံထွဲထံလီၤ လၢခံကတၢၢ်ညိလီၤထံကျါဒီး စီၤသူန့ၣ်နီၤ ညိလီၤပိာ်ဝဲဒၣ်ညၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ်အခံန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးလီၤဘၣ်တလီၤဘၣ်န့ၣ် ညၣ်ထဲတဘ့ၣ်ဧိၤမး အဝဲဖီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၢ်ဒီးတၢ်ညိလီၤထံကျါန့ၣ် တဟ့ၣ်ဆူၣ်ဝဲဒၣ်ဒံးဘၣ်ဒီး ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢကဖီၣ်ဝဲဒၣ်လၢန့ၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. သနာ်က့ဖဲန့ၣ်အခါ တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ်နီၤ လိၣ်သးလၢတဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်ထံဃီန့ၣ် လီၤပျံၤလီၤဖုးအိၣ်ဒီးပျံၤဖးထီတဘ့ၣ်နီၤ. အိၣ်လၢထံလာ်န့ၣ်နီၤ ဖီၣ်တံၢ်အဝဲဒၣ် စီၤသူအခီၣ်ဒ့ဒီးယိလီၤလၢထံကျါန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါစီၤသူန့ၣ် ကိးပသူထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢကလုၢ်ဖးဒိၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ် စီၤဝါ မၤစၢၤယၤယ့ မၤစၢၤယၤယ့, ခဲကဲယလီၤအုးထံ တၢ်မနုၤယိလီၤယၤလဲၣ် ယတသ့ၣ်ညါဘၣ်, မၤစၢၤယၤ မၤစၢၤယၤ မ့ၢ်ချ့. စီၤဝါန့ၣ်လဲၤစံၣ်အီၤဝဲဒၣ်တထံၣ်နီတမံၤဘၣ် ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢစီၤသူန့ၣ် ဘိကလီၤအုးထံလံနီၤ, ပိာ်ထံလဲၤလိၣ်ဖျါကၠူဒ့ဒီးခိၣ်သးဃံန့ၣ်လီၤ. ဒီးစီၤဝါန့ၣ်ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢသးပူၤ, ယလဲၤမၤစၢၤနၤသ့ဝဲလဲၣ်, ယမ့ၢ်လဲၤမၤစၢၤနၤ ကယၤစ့ၢ်ကီးလီၤအုးထံကသံခံဂၤလၢတပ့ၢ်ဘၣ်, တပ့ၢ်ဘၣ်တၢ်မၤတခီအံၤဒီး အိ ယတလဲၤမၤစၢၤနၤမးန့ၣ်ဝံၤလီၤ. ယက့ၤကၠီအီၤဝဲဒၣ်ညၣ်တခါအံၤန့ၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢဒီး ယတဟဲဃုအီၣ်ညၣ်လၢၤဘၣ်, ယက့ၤအီၣ်န့ၢ်လၢအနံၣ်နီၤ, အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢသးပူၤ. အဃိန့ၣ်ဖဲန့ၣ် အဝဲတကနၣ်ဃုာ်ဝဲဒၣ်စီၤသူဘၣ်နီၤ, နီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လ့ၣ်ဒီးက့ၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢစီၤသူတခီဖျိလၢတဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်အိၣ်လၢထံလာ်ဒီးယိလီၤထံဃီန့ၣ်မၤသးယါလီၤ, လၢခံကတၢၢ်တၢ်ယိလီၤဒီဂၤဒီးမၤသံအီၤလၢထံလာ်ဒီးသံဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢစီၤဝါဒီး သးဝံၣ်ပၠးတၢ်ဘှဲဘှဲဒီးဟဲက့ၤနီၣ်လ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. တသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ဘၣ်. အခဲအံၤန့ၣ် တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ် ဟဲပိာ်ဝဲဒၣ်အခံဒီးလဲၤအိၣ်ခိးတြီၤဝဲဒၣ်အခိၣ်ဒီး လိၣ်လၢသးလၢပိာ်မုၣ်ဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤဂ့ၤတဂၤဒီး ဆ့ၣ်နီၤဟီၣ်ဝဲဒၣ်လၢကျဲကပၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ပျဲတုၤစီၤဝါဟဲက့ၤနီၣ်လ့ၣ်ဒီးထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢထံဃီန့ၣ်နီၤ, တူၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လီၤဆီနၤဧၢ, ဒီးစံးဝဲဒၣ် တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ်နီၤ, ဒ့မုၣ်ဖိ, နတၢ်အံၤမုၢ်နၤတၢ်ခံးမုၢ်တဝါထီၣ်ဒံး နဟဲဆ့ၣ်နီၤဟီၣ်လၢကျဲကပၤယဲဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ် လိၣ်အသးလၢပိာ်မုၣ်လၢဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤအဃိန့ၣ်နီၤ, အဝဲမၤစဲၤလီၤမဲာ်ဒီးဟီၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်, ဒီးယတသ့ၣ်ညါယဲဘၣ် ကၠီဧၢ, ယၤတဂၤအံၤမ့ၢ်ယဘၣ်ယကိးတၢ်မနုၤလဲၣ်. ယဆိကမိၣ်လၢတၢ်ဘၣ်ယၤတမုာ်ဘၣ်သၢ ဒီးနတၢ်အံၤ နဟဲက့ၤကၠီၤပသ့ၣ်တညၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢန့ၣ် လဲၤဖီၣ်န့ၢ်ဖဲလဲၣ်နီၤ, အဝဲစံးဝဲဒၣ်စီၤဝါန့ၣ်လီၤ. ဒီးစီၤဝါန့ၣ်တဲအီၤ, ညၣ်တခါအံၤယလဲၤဟုးအီၤလၢထံကျါအံၤဒီဒူၣ်ဒီထၢန့ၣ်လီၤ. ဒီးနတၢ်အံၤနအိၣ်ဖဲလဲၣ် နအိၣ်သဝီဖဲလဲၣ်, ဒၢးထီၣ်လံ ဒၢးထီၣ်လံ, လဲၤဟးဆိလၢယအိၣ်တၢ်လီၢ်လၢယသဝီ, နအိၣ်လၢမုၢ်နၤတၢ်ခံးကဲကဲတဂၤန့ၣ် လီၤပျံၤလီၤဖုးနသ့ၣ်ညါယဲဧါ. သနာ်က့လၢအသးပူၤန့ၣ် ကူၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢပိာ်မုၣ်ဒီးမ့ၢ်လၢပိာ်အခံဒီးကဖီၣ်န့ၢ်ဆူၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ်သ့ၣ်ညါလီၤအသးန့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ် အီ မ့ၢ်ဧါ, သ့သ့မ့ၢ်ဧါ ယကဆ့ၣ်နီၤလၢလ့ၣ်လီၢ်ခံနီၤ. ဖဲန့ၣ်တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ် ဆ့ၣ်နီၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်လီၢ်ခံဒီး မ့မ့ၢ်လၢစီၤဝါန့ၣ်နီၤ တကွၢ်လၢတၢ်လီၢ်ခံဘၣ်, ကွၢ်တၢ်မဲာ်ညါဒီးနီၣ်ဝဲဒၣ်လ့ၣ်, ကယီကယီသးဝံၣ်ပၠးတၢ်ဃဲဃဲန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတဲဝဲဒၣ်လၢ နၤတဂၤအံၤနဒိၣ်တၢ်ဖးဂ့ၤညါ, နဟးအိၣ်လၢကျဲကပိာ်ကပၤ နဟးအီၣ်ဟီၣ်ယၢကဲကဲအံၤ, နတပျံၤတၢ်ဧါ. ဒီးဖဲန့ၣ်အခါ အဝဲနၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢတၢ်ကလုၢ်သီၣ်တမံၤနၤဧၢနီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ် တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ် အီၣ်သံသိဝဲဒၣ်ညၣ်နၤဧၢ. ဝံၤဘျီန့ၣ် တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ်တဲဝဲဒၣ် ဒီးညၣ်တခါအံၤ တဝံၣ်ဒ်သိးလၢမဟါဂ့ၤယအီၣ်ဝဲကၣ်ဝဲဒၣ်တခါန့ၣ်လဲၣ်. အိ တပ့ၢ်ဘၣ် တပ့ၢ်ဘၣ် နၢ်ဆံးပၠးဒီး အဝဲကၠူကွံာ်ဝဲဒၣ်နီၤ, အီၣ်ဝဲဒၣ်တဘ့ၣ်ဝံၤကၠူကွံာ်တဘ့ၣ်, အီၣ်ဝဲဒၣ်တဘ့ၣ်ဝံၤကၠူကွံာ်တဘ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ပျဲတုၤစီၤဝါန့ၣ်နီၤ နၢ်ဟူဝဲဒၣ်တၢ်ကလုၢ်လီၤတိၢ်လီၤဆီထံဃီန့ၣ် အဝဲဃၣ်အီၤလီၢ်ခံဒီးထံၣ်ပသ့ၣ်ဒံးဝဲဒၣ်လၢ တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ် အီၣ်သံသိဝဲဒၣ်ညၣ်ထံဃီန့ၣ် အကစၢ်န့ၣ် ကလၤဘီကဟးအီၤနီၤ, ညိလီၤဝဲဒၣ်လ့ၣ်ပူၤဒီး ကံၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်လၢ တၢ်လီၢ်အယံၤဒီးက့ၤဝဲနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢသဝီပူၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတချုးလၢက့ၤဝဲနုာ်လီၤလၢသဝီပူၤဒံးဘၣ်အခါန့ၣ် မၤယါလီၤ. တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ် လဲၤစံၣ်ပိာ်ဝဲဒၣ်အခံနၤဧၢနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ် လ့ၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ပျ့ၤဖးထီဘၣ်ဝဲဒၣ်ပျၢ်လၢဆံဆံဒီး ဖီၣ်တံၢ်အီၤဝဲဒၣ် စီၤဝါခီၣ်ဒ့ဒီး ဟဲက့ၤတွံၢ်ဝဲဒၣ်လၢလ့ၣ်တခိၣ်န့ၣ်အကပၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢစီၤဝါန့ၣ် ကိးပသူထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢကလုၢ်ဖးဒိၣ်ဒီးဃ့တၢ်မၤစၢၤသနာ်က့ မတဂၤမးတနၢ်ဟူဝဲဒၣ်ကလုၢ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ခီဖျိလၢမုၢ်န့ၣ်တဝါထီၣ်ဒံးဘၣ်ဒီး ပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မံမုာ်ဘၣ်ဖၢန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးလၢခံကတၢၢ် တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ်နီၤ က့ၤကၠီၤလၢထံလာ်ဒီးက့ၤမၤသံဝံၤဒီး အီၤစ့ၢ်ကီးသံဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးလၢမုၢ်ဝါထီၣ်ဂီၤဂီၤန့ၣ် စီၤဘီန့ၣ် ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢကလဲၤဟးအိၣ်သကိးဝဲဒၣ် အသကိးစီၤသူဒီးစီၤဝါဒီးလဲၤဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ် အဝဲတူၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တမုာ်အါဘၣ်နီၤ. တူၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပိာ်မုၣ်လၢအတိၢ်လိာ်သးဒီး လၢမဟါတဟါတနံၤန့ၣ်နီၤ လီၤဂာ်ဝဲဒၣ်လၢ အဝဲကွၢ်ဝဲဒၣ်ကဂ့ၤဒီးအဲၣ်ဒိးတဲအိၣ်သကိးတၢ်ဒီးအီၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အဝဲလဲၤကိးဝဲဒၣ်စီၤသူစီၤဝါဒီး မတဂၤမးတကိးဆၢအီၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အဝဲ ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ် ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်ပှၤခံဂၤအံၤဒုးကလဲၤတၢ်လီၢ်တကၠိၣ်ကၠိၣ်ဧါ အသၢ ဝံၤဘျီန့ၣ်နီၤ အဝဲကၠီၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဖိတၢ်လံၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး လဲၤဝဲဒၣ်လၢ ထံကျိကပၤဒီးဟးလူၤဃုဝဲဒၣ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးအကိးပသူထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢထံၣ်လၢန့ၣ်တထံၣ် မ့ၢ် ပှၤကကိးဆၢအီၤတဂၤဂၤယၤနီၤ. သနာ်က့ဖဲန့ၣ် ပှၤတကိးဆၢအီၤနီတဂၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ အၢ ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်ပိာ်မုၣ်တဂၤအံၤ အိၣ်သဝီလၢအယံၤဧါသၢ ဟဲဟးဖျိးကျဲန့ၣ်လီၤ. သနာ်က့ ကစၢ်န့ၣ်တသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ဘၣ် ပိာ်မုၣ်တဂၤအံၤန့ၣ်ကဲဝဲဒၣ် တဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးခီဖျိလၢတဲပြဲၢ်နါထံမုၣ်န့ၣ် မၤသံဝဲဒၣ်ပှၤခံဂၤ ဖဲတၢ်လီၢ်တတီၤအံၤအဃိန့ၣ်နီၤ အဝဲတူၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တမုာ်ဘၣ်ဒီး လီၤမၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်ဖဲတၢ်လီၢ်တတီၤန့ၣ်တစိၤလၢအသးန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢစီၤဘီဒီး ပျဲတုၤဒီးတထံၣ်လိာ်သးဒီး ပိာ်မုၣ်တဂၤလၢအအဲၣ်ဒိးထံၣ်ဝဲဒၣ်ထံဃီန့ၣ်နီၤ အနီၢ်ကစၢ်စ့ၢ်ကီး သးပ့ၤနီၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ပူၤကွံာ်ဝဲဒၣ်ဖးယံာ်ဒီး စီၤဘီန့ၣ် အဝဲအဲၣ်လိာ်သးဒီးပိာ်မုၣ်လၢအဂၤဒီး အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးဟံၣ်ဖိဃီဖိဒီးအဖိအလံၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢဒီး အိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်မုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးပူတယုၢ်ဒုးကတၢၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်ဖဲအံၤန့ၣ်လီၤ. ယနာ်သပှၢ်ကတၢၢ်လၢ နကနၣ်ကမုာ်န့ၣ်လီၤနီၤ. နကနၣ်မ့ၢ်မုာ် သးပ့ၤနီၣ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါယၤဒ်သိးခါဆူညါယကတဲအါထီၣ်ဝဲဒၣ် ပူၤကွံာ်ကွံာ်ဘၣ်ဆိနီၤ. တၢ်ဘျုး.